नमस्कार। सुन यरा दे अज्जै दे अंक च तुंʼदा मता मता स्वागत ऐ। दर्शको, अज्जै दे अंक च तुंʼदी मलाटी करागे इक ऐसे किरदार कन्नै, जिस कन्नै मलाटी उप्पर सारे गै खौफ खंदे न, पर अटल सत्य एह् ऐ कि कदें ना कदें ते उस कन्नै मलाटी होनी गै। ठीक पन्छानेआ तुसें, शमशान घाट। शमशान घाट जी, तुस आपूं आगे ओ जां? ओ बै, तुगी इन्नी तौल केह् ऐ मेरे कश औने दी? में गै आई जन्ना। लै, आई पुज्जा। सुन, अपने सोआल स्हाबे दे गै रक्खेआं। चेता रक्खेआं, इक दिन औना तूं बी उत्थें गै, मतलब मेरे कश। हां जी, जरूर, जरूर। उʼआं त्रिक्खे सोआलें आस्तै ते त्रिक्खे सोआल प्रोग्राम है गै। सुन यरा च ते सिर्फ गपशप गै करनी होंदी ऐ। चल झूठा, गपौड़ी कुसै पासै दा। चल पुच्छ, केह् पुच्छना चाह्न्ना ऐं तूं? सुन यरा, क्या तुसें एह् निं लगदा जे तुंʼदा कम्म नोखा गै ऐ? तुसें ते सिर्फ रोन पिट्टन गै सुनने गी थ्होंदा ऐ। ओ भ्रावा, जिंदगी दा सच्च बी ते इʼयो गै ऐ। जिंदगी ते मौत, भैड़ा होग जां चंगा, खीर पुज्जना उस मेरे कश गै ऐ। पर मनुक्ख भुल्ली जंदा ऐ। साह् चला करदे होन तां कुसै गी किश समझदा गै नेईं मनुक्ख। प्राण निकले नेईं ते फ्ही बसोस। और करी बी केह् सकदा ऐ? एह्दा मतलब एह् होआ जे शरीर त्यागने आह्ले कन्नै तुंʼदी मलाटी ते होंदी गै, मतलब आत्मा कन्नै। क्या एह् सच्च ऐ? एह् इक ऐसा रहस्य ऐ जिसदा परता में निं देई सकदा। देई निं सकदा जां देना निं चांह्दे? ते तूं परता लेइयै इस बैह्स उप्पर विराम लाना चाह्न्ना ऐं जे क्या परमात्मा ऐ ते आत्मा ऐ? ओए, रहस्य गी रहस्य गै रौह्ना दे। कुसै भले मानसै गी, कुसै पुज्जे दे मनुक्खै गी इस उप्पर रिसर्च करना दे ते सच्च जानना दे। चलो ठीक ऐ जी, आत्मा ते परमात्मा दोनों बझारत बने दे गै रौह्ङन, कोई ना कोई बुज्झी गै लैग। पर इक गल्ल दा परता ते देओ, एह् जेह्ड़े अघोड़ी साधु होंदे न ते गलाया जंदा जे तुंʼदे कश गै बैठे दे होंदे न, क्या एह् मुर्दें दा मास खंदे न? अच्छा, तां तूं कोई रिसर्च करा करना के? दिख, में बिला वजह दे झमेले च निं पौना चांह्दा। कोई होर सोआल पुच्छ। चलो ठीक ऐ जी, पर एह् दस्सो जे तुस आम तौर पर खस्ता हाल की होंदे ओ? केह् मतलब? मतलब एह् जे मते सारे शमशान घाटें पर कोई व्यवस्था निं होंदी, बरखा ते धुप्प थमां बचने आस्तै थाह्र निं होंदी, ते ग्राएं च ते खड्डे दे कंढे गै खुʼल्ले च अंतिम संस्कार कीते जंदे न। आहो, एह् गल्ल तां ठीक ऐ, पर लोकें कम से कम इस लेई ते जुगाड़ लाना चाहिदा जे उʼनें सारी चीजें दी व्यवस्था होऐ जो मती जरूरी न। कम से कम देह त्यागने आह्ले गी ते पूरा आदर मान थ्होऐ। जींदे जी ते सारें गी गै शासन प्रशासन पासेआ त्रप्पड़ गै न। उʼआं जिʼनें लोकें दे हत्थै च सत्ता ऐ, उʼनें बी इक गल्ल चेता रक्खनी चाहिदी ऐ कि इक दिन ते उʼनें तुंʼदे कोल औना गै, तां कम से कम अपने औने दा ते चंगा बंदोबस्त करी लैन। तेरा केह् गलाना ऐ जे झंडियां लोआन? भाई, जरूरी व्यवस्था करी ओड़ो तां अʼऊं संतुश्ट। मता लालच नेईं, लालची लोकें दी दुर्गति दा गवाह आं अʼऊं। कोई उदाहरण, मिसाल देई सकदे ओ? आई गेआ ना अपनी औकात उप्पर, किश ना किश मेरे मूंह थमां कढोआना गै तूं, पर अʼऊं बी बड़ा सोह्गा आं। नेईं, नेईं, ऐसी ते कोई गल्ल नेईं। चलो, इक अहम सोआल दा परता ते देओ। कोविड-19 कोरोना वायरस दे चलदे मते हारे लोक एह् दुनिया छोड़ने गी मजबूर होई गे न। चबक्खी त्राही-त्राही मची दी ऐ ते महामारी जमदूत बनी दी ऐ। इस बारे च तुंʼदा कोई रोल बनदा ऐ उʼआं? केह् रोल बनै दा ऐ? अस ते परेशान होई गेदे आं। मेरी तदाद बधाने दी थाह्र जित्त थाह्र मन कीता, कुसै दूर दराज सुनमसान लाके च टैम्परेरी शमशान घाट जन बनदा ऐ ते बस, उस मनुक्ख दी धरती दी जातरा खत्म। ओए, क्या सिर्फ फूकना गै अंतिम संस्कार ऐ? पर कोरोना वायरस दे चलदे सरकारी दिशा निर्देश। भाई, मेरा एह् सवाल ऐ जे क्या कोई इस बमारी कन्नै मरी जा तां उसदी लोथ कन्नै जनौरें थमां बी गे गुजरे दा बर्ताव करना लोड़चदा ऐ? क्या होर शमशान घाट बनाने दी लोड़ निं ऐ जित्थै सिर्फ कोरोना करी मौती दा शकार बने दे लोकें दा अंतिम संस्कार होऐ? दिक्खो जी, गल्ल ते बड़ी वाजिब ऐ, पर चलो, इक गल्ल ते दस्सो, तुंʼदे कश बैठे दे चारजी चंगा लुटदे न। गरीब गुरबे लेई ते अपने दी मौत बी स्यापा बनियै रेही जंदी ऐ। परमात्मा दे नां पर, गति करोआने दे नां पर चंगी लुट्ट मचदी ऐ। इस बारे च तुंʼदा केह् गलाना ऐ? ओए, चारजी मैं ते निं सद्ददा। की झूठे आडंबर च विश्वास करदे ओ तुस लोक? इक गल्ल दा परता ते तूं बी दे। तेरी मम्मी दा सुर्गवास होआ ते अस्थि विसर्जन करन तूं अपने डैडी कन्नै हरिद्वार गेआ। उत्थै लुट्ट दिक्खी ही ना पंडें दी? आहो, तबाही ऐ, तबाही। ओए, इʼयै किश दिक्खियै ते तेरे डैडी ने तुगी हिदायत दित्ती ही जे मेरे लेई हरिद्वार निं आयां। पर फ्ही बी तूं उंʼदी अस्थियां विसर्जित करन ते लटोन उत्थें गै गेआ ऐं। आहो, एह् लोक गल्लां करदे न। बस, लोकें दी सुनदे रवो ते लटोंदे रवो। ओ, तेरा एह् हाल ऐ ते बाकियें दा केह् हाल होग? महाराजा हरि सिंह होरें अपनियां अस्थियां तवी, सूर्य पुत्री तवी च विसर्जित करने दे निर्देश दित्ते हे। की भला? तां जे बाकी लोकें गी बी समझ आवै। पर नेईं। गल्ल ते तुंʼदी ठीक ऐ। असेंगी आपूं गै इʼनें आडंबरें थमां बचने दी कोशश करनी लोड़चदी ऐ। ए, गल्ल सुनो। ओ, गल्ल केह् सुनां? ओ, ओ आई गई इक होर। ते ओ उत्त पासै इक होर। ओ दो चार लोकें कन्नै जो तुप्पा करदे न कोई ऐसी सुनमसान थाह्र जे, ते ओ जा करदा इक होर। ओ कोई रोको इʼनेंगी। ओ थां-थां शमशान घाट नेईं बनाओ। ओ भाई, कोरोना लेई जेकर अस्पताल बनी सकदे न तां शमशान घाट बी ते बनाओ। ओह, चली गे न जे। चलो, हुन असें बी देओ इजाजत। अगले अंक च तुंʼदी मलाटी करोआगे कुसै होर दिलचस्प किरदार कन्नै। तां तकर नमस्कार।